10 ans, 10 ans. Tsania ma, bendon ma, ngedon ma kutei na. Une douzaine, douzaine bendon ngedon ma kutei. 24 là. Awin ni mia, cette fin de semaine ki mini kroki. Ki ni buena ni ki buena, wan sika ga ni wisun Eva. Eva to, ka fleur. Ka ni witi ki, nen den na, ka kuti ki minikwaw. Ni minikwanan, i no teberinan. Ani hina zibuto na biri, i ya misi ki kasto. E ki uner torban, na zibuto. Stamzan de 4 bouteilles. Ina, 6 bouteilles. Nac not skinan, na 24. Ika dana wana, ika dana. Na gumez na mikin. Zarto mo gonda da. Nta ngadon mo ni taw mo so se ri ni ko, da mo ni taw. Ni minikwanan nac ko dimanche soir nta ni bakin. Dimanche soir tard, ritna twes minuit, wat ni tet. Penda bo pok tek ni gada. Sinon. Sabe, wira sigan na gabe tu kusike, sabe, na zibuto ni na bini. Ni na zibuto, taga. Mani ichi tu awe te, taga. Kiani. Minikwanan na bini. Ni ta. Tapwe na minikwanan, nze na ni minikwanan. Ni ta ni de, na. Ayo, tapwe te ni minikwanan. Ayo, skiget. De na de lima. Esta ide mai era mo ande mutesi da gaza kusi. Ni ta enda futota nilo. A square esta ya. E ta ni kulu mi ni kulu ona. Ni ta wada tsokan. Awe ni mutwa.